Olda dibuha, parak balik ta acara Pamaringu Ati ta channel YouTube YKB Hilu Anakalangu. Pada pa batarang ya na pulu nai Mauri, mai deka ta habayang. O Mauri ma, ma wuda lupa jaga ya na ngaramu. Au ka dika Mauri pinya paharainya na moruku ma nyema hatau-hatau. Woki gama kaloga ya pehaku, ta dalu ba marangu ya na pulumu ya ka na limu nama manawaru. Waingu na rana Yehu Karistu, dima kadingi padulang. Amin. Olda dibuha, na parenungkan da duta latna yai walungu ta buku Renungan Wasiat, na judulna Pamanunya na Moruku Pabuhangu. Tau ka na ka na pulu panaungu latna yai walungu ta kitab Yahaya, ta kawudu 26, ta dalaru 3 lapang ka ta dalaru 4na. Nama winangu: Nama madungu na ati waina, mujawa ya waingu egi ati, taka ba lai au Mauri pinya paparhaya. Parhaya lai Mauri langa ka palupang. Pajiya ka duna watu tadula nama madungu. Oli da dibuha, ainya na ana lakeda, lali madau te ya ka bana deta, bana li ta ledi pinya pahalaku da nau. Daraka mangeda tumaya, taka ainya na amana, nama pajolanya na limana, diwina ya: Pamanunya na limagu, abi madauta. Tau ka na ka na lakeda waigana, bana pamaninya na limana amana. Tanau na ka bana pamaninya paka doka bapang. Kalanga gaha manaina bana yoyangu na ledi nau, duna halaku pangalang manaya. Dajiya maka duna bana madungu na ledi nau waigana. Taka nama palatangu ba ta limana na amana ka, nama pamaninya waingu kaluana nama bakulu. Lolu kaya ka na pawidangu ya waigana, palara ngiya. Digarkina olda dibuha, bata haga kanya ka na moruku ainya na hamawulu da. Ainya na madauta da, na dadaru ati da. Taka bata pa ati waikanya ka i Mauri, duna da na bula mada duta. Bata woya na moruku da. Bata harakanya na moruku da lai Mauri duna da na duja kumada. Duna i Mauri na woda kalua bata haganya na harui moruku. Olda dibuha, Yehaya bana patomanya, bajiya ya ka i Mauri Allah, nama dadi watu tadula, nama madungu. Watu tadula na waigana pangera waine ya, bajiya ya ka na padaungu nama pamaringu, na padaungu pinya pamau da. Tanau na ka diwinangu Mauri Allah, bajiya ya ka pungi moruku, pinya paharaingu gu, pinya paharaingu da, pinya pamau da, kamu namu ya nau. Mauri na dutu daki da na da ta ladu wajalu. Mauri na magarima da ta ridung malung. Winangu Yehaya. Na pakalua na tau rara da na pamera mangu na kalua na i Mauri Allah. Ba i Mauri Allah na kalua na duna na raihi bali walung ta tau rara. Batanau na abimu madauta di bamu haganya na harui moruku. Tanau na bana panamu da duta latna yai. Ba aikam kan na pahaga da abimu ita dia gaha manaina na ngilu kapoti nama bakul. Taka kamu patada wainya, gaha manaina na bakul pa aina i Mauri, bana paduma gi au. Bana tulu da duta tau mapaharainya na moruku ladu-ladu lai Mauri Allah ia dabaya. Batanau na olda dibuha, mai deka na kabolung na ati da, bata paharainya na moruku da lai Mauri Allah, latna yai lakang langu palupang. Amin. Mai deka ta habayang. Mapamalangu rehi gia na ngaramu o Mauri, tau kana ka na pulumu ya ka na limu na parangu ma nyema latna yai, kamu patubu madu kame ya, dangu kama ati wainya, bama pahalaki ya, ta pata moruku ma nyema, ta kuru uma ma, ta kalebu ma, ta bama dadi tau harani. Ta dalu ngara ni Mauri Yehu Karistu dima patomanya. Amin. Ola dibuha, tau mana utudu na paraga da duta latna yai, namki kam like, subscribe, dang kam baria ta oli ati da, oli pabuhangu da. Mauri Yehu na tulu ja YKB, ya ka duta bolu dabada.